Ɲa-fo-sinay albarkantey, iri ga ne araŋ se sanno kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ci sahaabey ciine ra. Alladina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Innama zalikumush shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ɲa-fo-sinay albarkantey, hay kulu kaŋ ga ti isha'atey alkaziba, da isha'atey kaŋ ga ti maana almukhawwaf, kaŋ ga humburandi, i ma ka ga soobay ka ne, innan nasa qad jama'u lakum, CEDEAO yaŋ na margayaŋ te araŋ boŋ, ngey ma araŋ muqata'a, i ma hirrey daabu, i ga samba base aérienne, i ga samba militaire, force militaire yaŋ, i ga ka ga furo laabo ra, ya-cine nda ya-cine. Wane kulu i na te sahaabey se min qabl. Innan nasa qad jama'u lakum, jama marga araŋ boŋ. Gatfaaney ka, Banu Qurayzey ka, Qurayshancey ka, bi maana Sham borey ka, i ka ga margu araŋ ga sahaabey, i na margante Gazwatul Ahzab no. Araŋ si ba gumo. Amma Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fazadahum imanan, wo-din tonton i se cimandiyaŋ. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. I ne, Irkoy ga ti iri wasakwa. Maadalla nda Irkoy subhanahu wa ta'ala, kaŋ ga ti iri yillakwa, kaŋ ga ti iri wakiilo. Iri mo hunkuna sanno din no iri ga ci. Boro kulu kaŋ kande nga isha'a kaziba, nga isha'a fo, nga borey humburandi, ga ne bora se, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Araŋ ga bay misa bananta, akhir matafo Irkoy subhanahu wa ta'ala ne sahaabey ciine ra, fanqalabu bi ni'matin minallahi. Sahaabey, i kokor ga du anneema kaŋ fun Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Wattaba'u ridwanallahi. Yaadin no i na Irkoy yadda gana. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wallahu zu fadlin azim. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ti bakaraw beeri koy. To, ya haray cafarey binde, halcantey din, haawantey din, munaaficey din, ifo no Irkoy ne i ciine ra? Irkoy ne, innama zalikumush shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Borey din ngey ti maana shaytaanu waliyey, shaytaanu borey no, shaytaanu hizbo no, ala inna hizbash shaytani humul khasirun. Borey din, Irkoy ne, innama zalikumush shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, nga waati kulu a ga nga borey humburandi no. Fala takhafuhum. Araŋ ma si humbur'ey. Wa khafuni, araŋ ma humburu ay Irkoy subhanahu wa ta'ala, in kuntum mu'minin, da araŋ ti cimandikoyaŋ. To, ɲa-ka-fo-sinay albarkantey, wallahi, lokaco no to kaŋ nduɲɲa ma bay may ga ti iri Nigériens-ey. May yaŋ no du laabo hino hunkuna? May yaŋ no hunkuna borey go ga kobi i se, borey go ga kuubu i se? Iri laabo soojey, iri na hino sambu. Hunkuna i tubalo no go ga hẽ nduɲɲa kulu. Hunkuna mo no iri ga ba ka iri ibarey bay, kaŋ yaŋ go laabo ra, da wo kaŋ yaŋ go taray laabey ra. Wa guna da manci halci, da manci zakataray, mate kaŋ i go ga iri soojey wi nd'a, hala fo kala haya ma boro ganji jirbi, kala a ma boro ganji ŋwaari. Lokaco din, i mana du boro yaŋ kaŋ yaŋ go ga ngey bine saray cabe. I mana du boro yaŋ kaŋ yaŋ ga fatta ga ne i ma mataaci sambu. A'a, kala day sohõ ra, kaŋ bumbey no di kaŋ ngey ga ba ka bu ka ban. I na ngey te zaka yaŋ, i na ngey te taafa haw yaŋ, i na ngey te humburkom yaŋ, ngey din no ka ga ngey gaabo cabe hunkuna. Way lokaco wo no hunkuna kaŋ borey go ga kuluuje, borey go ga kungu zuru, borey go ga farhã. Lokaco wo no borey mo ga ngey bine saray cabe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mutu bi ghayzikum, mutu bi ghayzikum. Iri ceeyaŋo hunkuna, iri wo ga ce iri alfagey ga, iri a'immey ga, iri mashayikhey ga, iri imamey ga, iri ga ba kunut iri laabo se fi sabilillah. Araŋ ma ŋwaaray Irkoy ma iri soojey batu, Irkoy m'i gaabandi, Irkoy m'i no saaye, Irkoy m'i te wangaari yaŋ mate kaŋ i na wangaaritaray tubu iri kaayey ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i te maana adamayze yaŋ kaŋ yaŋ i si humburu boro kulu iri laabo ciina ra, i si humburu hay kulu, hay kaŋ ga te ma te. Iri wo ga ŋwaaray alfagey ga, i ma gaari laabo se, Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i no gaabi, a m'i no kargay, a m'i no saaye, a m'i no gaaham baani, a m'i waafakandi. Mate kaŋ i na care margu, Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i boŋey te afolloŋ. Irkoy ma si te maana boro yaŋ kaŋ yaŋ ni ga di tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, mate kaŋ borey din kaŋ yaŋ koy zeena zankey te, Irkoy ma si te yaadin. Iri wo ga ŋwaaray alfagey ga, i ma ŋwaaray iri se, yaadin no i ma borey lakkaley kanandi. Borey ma mooru kabiilanci sanni, borey ma mooru jahance sanni, borey ma mooru kuray fay sanni, borey ma mooru parti sanni. Iri wo care ŋwa, iri ibarey mo go soola, ngey ma ka ga daŋ care ra. Da day i ka, nin kaŋ ga waafaku nd'ey, da nin kaŋ si waafaku nd'ey, wallahi i baasi. Oho, manti day ni te laawiize, da i wane musiiba ka, da i wane mihna ka, wallahi i si borey fay ka ka care ra. Yaadin no iri intérêt, a kulu afollonka no. Iri laabo iri wane no. Sambu za Téra kala Bilma Niger no. Kambu taaca manda me, iri sous-région wo a manda me richesse, arzaka boŋ no iri go ga goro. Wo-ne no ga ba kuma Irkoy ibarey se kaŋ ga ti Yahuudey se. Wo-din se iri ma bay kaŋ wallahi arzaka boŋ no iri go ga goro. Arzaka din mo, insha Allahu, nga no ga kokor. Zama Irkoy na ci Kur'aana ra, walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas sama'i wal ardi. Da day iri cimandi nda Irkoy, iri humburu Irkoy, iri kay Irkoy hirrey ga, Irkoy ne kala nga ma albarka feeri beene nda ganda. Arzaka ga fatta ni laabo ra beene nda ganda. Kala a ma to nangu kaŋ Yahuudo kala da a na visa ceeci ga ka Niger. Insha Allahu. Kala day da i na Niger izini hã, ngey ma ka laabo ra. Insha Allahu bi iznillah. Wane yaŋ te sahaabey se, Irkoy n'i bakkarandi. Amma iri ma si iri lakkaley tunandi. Yaadin no borey kaŋ yaŋ kande ngey laabaari kaŋ ga borey lakkaley tunandi, kaŋ ga borey zawaarandi, i ma humburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. I ma humburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. I ma humburu Irkoy subhanahu wa ta'ala.